शहर में, मल का मतलब होता है पहलवान। ओ एक मल शहर में आग्या, लाग्या बेल घुमाणे को। अरे एक मल शहर में आ गया, ला गया बेल घुमाने को। अरे एक मल शहर में आ गया, ला गया बेल घुमाने को। एक मल शहर में आग्या, लाग्या बेल घुमाने को। पूरा गांव इकट्ठा हो गया के कौण आग्या, के सौदा है, सब जनता भेली होगी। हे रै इकट्ठा हो गया सारा शहर, इकट्ठा हो गया सारा शहर। जे लड़ लोगे तो नहीं से खैर, जो लड़ लोगे तो नहीं से खैर। अरे इकट्ठा हो गया सारा शहर, जो लड़ लोगे तो नहीं से खैर। अरे बने, ओ बने, अरे बन लंगर दिया फेर लगाओ जोर जमाने को। अरे एक मल शहर में आ गया, ला गया बेल घुमाने को। पहलवान नगरी में आया, आके जोर-जोर तै चिल्लाया के इस नगरी में कोई मर्द जामा हो, जिसने दूध पिया हो, मेरी बेल दाबे, कुश्ती लड़े। लेकिन घणा ठाडा पहलवान, सारा गांव खड़्या देखा, किसे में हिम्मत नहीं बेल दाब ले। अब पहलवान नै सोची के इस नगरी में तेरे मुकाबले का कोई पहलवान नहीं है, जा राजा के दरबार में जा, जाके बता के तेरी इस नगरी में मेरे मुकाबले का कोई नहीं है, मेरी भेंट दे दे। राजा के दरबार में गया के महाराज, आपकी नगरी में मेरे मुकाबले का कोई पहलवान नहीं है, मैं अगले गांव में जाऊंगा, मेरी भेंट दे दो। राजा बोला, तेरी के भेंट है? बोला, जी मेरी भेंट है एक रेशम का लंगोट, 1.25 रुपया, 1 कुंटल देसी घी, मेरे तै दे दो, मैं अगले गांव में जाऊंगा। हाँ भरण आला होया था राजा, लेकिन इतनी देर में भगवान के ऐसे करणे होए, जिस राज दरबार में वो बात चल रही थी, उसके बिल्कुल पीछे भीम की रसोई थी। जब वो कानां में उसका, दोबारा भगवान के ऐसे करणे हुआ, चून की एक डली सूख के लिकड़ के पड़ गई। भीम के कानां में पहलवान की फेर गई। वो चिल्ला-चिल्ला के कह रहा के राजा, तेरी नगरी में कोई इसा माई का लाल नी जो मेरी बेल दाब दे, कुश्ती लड़ दे। भीम का छो उठ्या, उठ के चाल पड़्या के देख तो सही किसा के सौदा है। के कहानी बणी कैसे। अरे चितरू कहे टला ना टाला, चितरू कहे टला ना टाला। लड़ा नहीं राजा का साला, अरे लड़ा नहीं राजा का साला। अरे वो, ओ वो भीम उठ के चाल्या उसकी बेल दबाने को। अरे एक मल शहर में आ गया, ला गया बेल घुमाने को। हेर तावल करके भीम बली ने बेल पैर ते लई दबाए। पहलवान ने झटका मारा, सोचा ही भाई लेऊं छुड़ाए, फिर झटका में झटकी होण लाग गई, दिल भर भी वा सरकी ना। झटका में झटकी होण लाग गई, दिल भर भी वा सरकी ना। झटका में झटकी होण लाग गई, दिल भर भी वा सरकी ना। भीम नै जाके पहलवान की बेल दाबी। पहलवान नै पीछे मुड़ के देख्या, रै बेल तो किसे नै दाब ली। सोचा, दाब ली, तू तो ठाडा है, छुड़वा ले। झटका मार्या ना छुट्टी, और मार्या ना छुट्टी। अब यो देख के भीम नै हंसी आगी, के पहलवान, अभी तो सारी नगरी के सामने न्यू फांफू मारा था, मैं न्यू कर द्यूं, न्यू कर द्यूं। इब इस तै हाल भी ना रही। हंसी आगी, हंस के के बोल्या, हे रै भीम बली फेर हंस कै बोल्या, रंग मजे का लूटै नाय। शेर नै मिल ज्या सवा शेर या कुछ भी शेर का उठै नाय। एक पैर ते बेल दाब लियो तेरे बाप ते छूटे नाय। एक पैर ते बेल दाब लियो तेरे बाप ते छूटे नाय। एक पैर ते बेल दाब लियो तेरे बाप ते छूटे नाय। न्यू बोला, पहलवान दुखी होण की जरूरत नहीं, तेरा बाप भी नहीं छुड़ा सकता बेल नै। पहलवान को गुस्सा आ गया, न्यू बोला, नौजवान तू जानता नहीं, जीवित मल्ल नै, मैं जिसकी गैल में भी कुश्ती लड़ी है, जिंदा नहीं बचा। बेल पै तै पैर हटा ले, एक मौका दूं। बोला, ना हटाऊं। गुस्सा आग्या पहलवान नै, के बोल्या, फेर पहलवान को गुस्सा आग्या, बोल्या, जादा थूक बखेरै सै, दुनिया कै मैं हांड लिया, मन्नै देखे मल्ल बतेरे सै, और तेरी म्हारी कुश्ती होगी तड़कै उठ सवेरे सै। तेरी मारी कुश्ती होगी तड़के उठ सवेरे से। अरे तेरी मारी कुश्ती होगी तड़के उठ सवेरे से। पहलवान न्यू बोल्या के ठीक है, जा तू नहीं मानता, काल सुबह तेरी म्हारी कुश्ती होगी। अब उसी दरबार में भीम का बड़ा भाई युधिष्ठिर बैठ्या था, उसने ज्ञान था, ज्ञानी आदमी था। उसने सोची के भीम इसने कूटेगा, कोई ना कोई पिछाण लेगा, यो तो पांडु पुत्र भीम है, पूरा भेद खुल जाएगा, फेर 12 साल करने पड़ जाएंगे। टेंशन होगी। जब भीम की, युधिष्ठिर की आपस में दरबार में निगाह मिली, नजर मिली, उसने आंगली हला दी के भाई ना, डट जाए यार। अब भीम ने वो बड़ा भाई आंगली हलाता देख्या, सोच्या यार कोई ना कोई बात है, वो कुश्ती खातर नाटै, बेल पे तै पैर हटा ले। बेल पे तै पैर हटा लिया, हाथ जोड़ के खड़्या हो ग्या। न्यू बोल्या, पहलवान भाई, मैं तो मजाक कर रहा था यार, तेरी रास्ता में पड़ी थी, मैं ना लड़ूं कुश्ती काश्ती। अब पहलवान ने सोची के यो भंडारी तेरे तै डर गयो। अब तू जितनू रोब ज्यादा जमागो, राजा उतनू बत्ती इनाम देगो, तेरी इज्जत उतनी बढ़िया बनेगी। अब पहलवान आकड़ै, भीम हाथ जोड़ै, भाई कोई बात ना। पहलवान आकड़ै, भीम हाथ जोड़ै। के कहानी बनी, क्यूकर? भीम बली फिर हंस के बोल्या, भाई तेरे हाथ लगाऊं सू। बेल दबी मेरी गलती होगी, मैं उसकी माफी चाहूं सू। तन खान पीन न खुराक मिले, मैं हाथां से कू खाऊं सू। तड़के बेरा ना कद सिको, मैं अब ही लड़ना चाहूं सू। तड़के बेरा ना कद सी हो, मैं अब ही लड़ना चाहूं सू। तड़के बेरा ना कद सी हो, मैं अब ही लड़ना चाहूं पहलवान आकड़ै, भीम हाथ जोड़ै। काबू तै बाहर बात होगी, हाथ पकड़ के अखाड़े मानी खींचे ले जाए के साला तू अभी चाल। रात का किसने बेरा, के बेरा तड़के ताईं दोनों सुत्या ए रह जां, तू अभी तेरी भड़क मेटूं। पकड़ के हाथ अर खींच के ले ग्या अखाड़े में। अब राणी सुदेशना ऊपर खड़ी छज्जे में अपणे केस सुखावै, बगल में दासी खड़ी द्रौपदी। अब उसने, सुदेशना ने देख्या के म्हारो भंडारी हळको सै, पहलवान ठाडो सै। अब यो पहलवान है, भंडारी ने मार देगो, इतनी बड़ी फौज, काल कौण रोटी पोवैगो। वा द्रौपदी बगल में खड़ी थी, के दासी भाज के जा अर राजा तै न्यू कह दे के राणी ने न्यू कही है। के, हे रै कहै सुदेशना सुणिए दासी, कदे ऐसा ब्योंत विचारा जा। यो हल्का यो भारा दिखे सिर के ऊपर डारा जा। ऊंट बलद का जोड़ा मिला दिया मुश्किल कारज सारा जा। कह दो कुश्ती नहीं लड़ेंगे कद भंडारी मारा जा। कह दो कुश्ती नहीं लड़ेंगे कद भंडारी मारा जा। कह दो कुश्ती नहीं लड़ेंगे कद भंडारी मारा जा। न्यू के दासी भाज के जा, देर मत करे। राजा तै जाके मना कर दे के राणी ने मना कर दी, कुश्ती मत करवाओ। अब जो दासी के रूप में द्रौपदी जो खड़ी थी, उसका पति था भीम। चाहे संसार, अपणे दुनिया में, आम जनता में किसे लुगाई का पति कितना कमजोर, काळा, पीळा, लंगड़ा, लूला किसा ए हो, ऊं खातर तो वोहे संजय दत्त, सलमान खान है। उसकी भी उसके आगे बुराई करोगे तो उसने छोह उठेगा, अर वो तो महाबली भीम था, 10,000 हाथियां का बल था। जब उसकी बुराई सुणी, छोह आग्या द्रौपदी नै। अर न्यू बोली, राणी अपणी जुबान नै लगाम दे, चुप हो ज्या। के बोली? हे रै दासी बोली, सुणिए राणी, क्यूं बोलै सै ठाडू ठाड? जय भंडारी म्हारा हार जा, धड़ते गर्दन दिए पाड़। ऐसे ऐसे मल्ल न पूते, कितने का धरती में दिए गाड़। ऐसे ऐसे मल्ल न पूते, कितने धरती में दिए गाड़। ऐसे ऐसे मल्ल न पूते, कितने का धरती में दिए गाड़। दासी न्यू बोलै के राणी तू लड़न दे, भंडारी की गारंटी मेरी, आज हो जाण दे तोड़। दोनूं पहलवान अखाड़े में लेके आए, दो तामड़ी दूध की भर के दी, पियो। पहलवान आधी पी पी के टल ग्या। भीम तो खाण पीण का ए भूखा था, मारी लात, गमा गम टाक ग्या। अब इस रागणी में दोनों ने कुश्ती लड़ी। दो पहलवान जब आपस में लड़ते हैं, कुश्ती लड़ने के क्या काण कायदे, तौर तरीके होते हैं, वो भी बताया। अर दोनों ने क्यूकर कुश्ती लड़ी, के कहाणी होई, के बताया, कैसे? दोनों मल लिया छोटे बराबर, दोनों ने लिया हाथ मिलाए। धरती चुम्मी धूल लई और गुरु देवता लिए मनाए। अपने मन में सोच रहे थे, अपना अपना दाव लगाए। एक हाथ ते पकड़ी कलाई, एक ते लिया पाँव दबाए। फिर लाया एक धोबी पट्टा, कला जंग में पहुंचा जाए। भीम बली का दाव लगा जब सिर पे ऊपर लिया था। भीम बली का दाव लगा जब सिर पे ऊपर लिया था। भीम बली का दाव लगा जब सिर पे ऊपर लिया था। दाव लागते ही भीम ने पहलवान बीच में तै पकड़ लिया, पकड़ के अधर ठा लिया। अब ये उस टाइम की बात है, सतयुग में इंसान की हाइट होया करती 32 फुट, उसके बाद में त्रेता में आगी 21 फुट, द्वापर में बच गई 11 फुट, कलयुग में बताई 5 फुट। अब तम न्यू कहोगा, न्यू हम तो लंबा सां। सुणो, कलयुग की उम्र है, अवधि है 4,32,000 साल। ये कलयुग का कार्यकाल है। अभी मात्र 5000 साल ही बीते हैं, पूरो लाठी आगे पड़ी सै अभी, बेरा ना के के काली पीली आएंगी। तो ये बात उस टाइम की, जब इतने लांबे लांबे 32-32 फुट के आदमी, इतना लांबा भीम, इतना ऊपर उसके पहलवान धरया, अर बीच में तै पकड़ के अधर ठा राख्या अर लेके जोर जोर तै घूमै। सोच के देखो के माहौल होगा। अर जोर जोर तै घूमै, दोनों आंख भीम ने करड़ी मीच ली। क्यों? उसने सोची कि अभी दरबार में जब तू कुश्ती लड़न खातर बड़े थो, बीच में बड़ा भाई ने आंगली हला के पूरो मठ कर दियो थो, दोनों आंख मीच ली। सड़ो, कोई आंगली हाथ किमे हलाओ, को रोग काट के छोड़ूं। के कहानी है, कैसे? सीधा लेके खड़ा हो गया, फुल्ला नहीं समाया जी। दोनों आंख मीच ली, करड़ी ना चारों तरफ लखाया जी। ऊपर ते ही घेर दिया, ना पड़ते ही पैर हलाया जी। ऊपर ते ही घेर दिया, ना पड़ते ही पैर हलाया जी। ऊपर ते ही घेर दिया, ना पड़ते ही पैर हलाया जी। घुमा के धैड़ देनी के मारया, गेरते ही खत्म। पहलवान मर गया, राजा खुश हो गया कि आज जै भंडारी नहीं होता, तेरी इज्जत माटी में मिल जाती, पूरे राज की मिल जाती। खुश हो गया। इतनी देर में एक आदमी आया, न्यू के जी, इस भंडारी की शिकायत आती रही इसी, कदे आवै तो चून खा जाए सारो, कदे किमे, कदे किमे, कुछ छोड़ता ही नहीं भंडारे में। सारी फौज भूखी सोवै इसकी वजह तै। राजा खुश हो गया, एक ऐलान करया, हे रै मन चाही तो, मन चाही तो पूरी हो जा, ना पूरी होती चाहना जी। आज ते पाछे भंडारी तू पूरी खुराक खाना जी। महाभारत की कथा पुरानी, सुनो प्रेम का गाना जी। गाने वाला, सुनने वाला, भवसागर तर जाना जी। करया सांग का, करया बात का तोड़, बुजुर्गो अब मत दियो उलाड़ा जी। करया बात का तोड़, बुजुर्गो अब